Mu namma lea Ánne Ristiina, ja lean náitalan Steinfjell ja mu áhčči lei Áilona Máhtte ja eadni lei Boini Inger-Ánná. Mun lean 72 jagi boaris. Áiggun muitalit juovllaid birra. Ja dat mii dahká, mun muittán hui bures daid juovllaid 1959:s, ahte mii leimmet fárreme iežamet ođđa vissui. Fárreme gal leimmet juo dálvet. Muhto juovllat ledje vuosttaš juovllat, mii oruimet iežamet viesus. Dat 1959:s. Ovdal dan mii lávet orrut láigovisttiin. Láigoheimmet viesuid márkanbáikkis dehe Soahtefielmmas, na feargos. Nu ja mun gal ledjen skuvlavázzi, internáhttamánát mii leimmet. Nu ahte go juovlafriddja álggii, gal dat lei somá vuolgit ruoktot. Ja dan áigge ledje juovllat girkobasit, ii lean nugo dán áigge. Ahte dat lei juovlaruohtta galggai ruovttus orrut ja juovlamuorra, dat mis gal ii lean. Muhto eadni gal lei čorgen viesu, bassan viesu ja ordnen, duoji bidjan eret ja lei ohcan biktasiid, čiŋaid. Dat gal lei vuolgime girkui. Muhto mus ii lean gal miella vuolgit márkanii, doppe mun gal ledjen orron nu guhká márkanis. Go internáhtas galgá orrut, ii dat oro mu mielas nu maŋge veara. Nu ahte juovlaruohtta bođii, eadni gal lei de vuoššan juovlaruohttaguoli, dat lei dat tradišuvdna, dan gal galggai vuoššat. Dat lei mearraguolli dehe eará guolli, maid lei fáhten. Ja eadni de vulggii márkanii juovlabeaivve, de herggiiguin dat manai. Válddii mielde guokte unnoračča. Ja Sára, mii lei vel boarráseabbo go mun, vai dat de sáhttá mánáid geahččat doppe márkanbáikkis jus eai vuolgge girkui dehe nu. Ja go mii báziimet ruoktot, dat ođđa gárdin dat gal lei, muhto Soahtefielmmas ii lean elrávdnji, iige doppe lean luodda. Nu mis lei parafiinlámpá. Ja dan galggai muitit deavdit parafiinna dalle go lei čuovgat. Ja, muhto mii eat beassan cahkkehit Petromaxa, dan ii suovvan eadni. Dan galggai dušše dainna ruksessprihtain. Dat measta lei váralaš. Ja muoraid mii guttiimet vissui. Ja áidna liekkas dat lei muorraomman. Ja mii dolasteimmet dušše gievkkanis, muhto lei oađđenlatnjii maid dahkat dola. Nu ja čázi, dan mii vieččaimet gáldos. Dieđus lei mannat viežžat, gáldo čuollat. Muhto mis lei gal maid sáiti, muhto dan sáiti, mun in láven dainna sáittiin nu máhttit, ja dat gal lei nu guhkki, ja dat lei hui bahá ribahit jávrái, jus ii muitte bidjat dan fárfu gieđa birra, nu ahte dat gal dohkkii bures dat mannat dušše čuollat ákšuin gáldo. Ja mii guttiimet čázi vissui. Ja mis lei gáicagámme, mis ledje guokte gáicca, dat ledje gámmes, mis lei návet, dat lei gámmenávet. Ja dohko šattaimet guoddit čázi. Ja dan čázi ja čázi ligget. Daidda gáiccaide ii galgan addit rádda čázi, fertii ligget. Na mii dolasteimmet gáicanávehis maid. Na mis mánáin, mis gal áigi golai, vaikko leimmet iehčaneamet. Dat ránnjádálus ledje mánát, mii manaimet dohko stoahkat, go leimmet visot de bargan, muoraid guoddán, čázi. Nu ja de, na mis lei oainnat ahte mus lei máhka, siessá lei náitalan, dat lei boaresolmmoš ja dat ii veadján vuolgit girkui. Nu ahte mii lávet dan mannat geahččat mo dat dainna manná. Muhto ii lean jávkan doppe nu guhká dan márkanis, dat gal bohte. Ja de go juovllaid ja ođđabeaivvi gaska, de lei min vuorru vuolgit márkanii. Doppe lávii juovlafeasta mánáide. Hánnoluohkás Ebenezeris, Kari ja Ågot dan láviiga doallat. Ja de mii gal vácciimet, lei gal buolaš dehe borga, muhto dohko mii gal galggaimet beassat. Eaige mánáid, min gal vuojihan oktage. Mii gal manaimet vácci. Ja go mii vulggiimet Soahtefielmmas, manaimet dohko guohccaid nala, dakko bođii Čunovuohpis máđidja. Dasa mii lávet bisánastit guldalit bohte go Čunovuohpis oktage. Go eai mis lean telefovnnat, mii eat beassan gulahallat nie riŋget, goas dii vuolgibehtet. Na mii das čuožžut ja guldalit gullojit go boahteme. Ja jus dat bohte, de mii vuordit veaháš nu mii šaddat ollugat. Ja vázzit márkanii. Hánnoluohkás doppe gal lea juovlafeasta Kari ja Ågota geallaris. Doppe leat olu mánát, márkanmánát juo maid boahtán ja mii juovlamuora birra mii jorrat, lávlut sálmmaid. Ja de go mii de leat geargan, de mii oažžut juovlaskeaŋkka, juohke mánná oaččui ovtta juovlaskeaŋkka. Dat lei bussi mas ledje njálgát, smávva njálgát, ja lei go appelsiidna vai mandariidna. Nu, ja de vel guossoheigga midjiide, dat guossoheigga kakao ja bollera. Ja Ågot ja Karen, dat láviiga lohkat, dál galget Soahtefielmma ja Čunovuohpi mánát ovddimus oažžut kakao ja bollera, dain lea nu guhkki ruoktot. Ja erenoamáš go lei buolaš lávii jearrat: Áigubehtet go jur viehkalit ruoktot? Na dat lei juo maŋŋit, seavdnjat. Muhto ruoktot dieđusge, dat mii gal mannat ja gal han dat go olle, go juo šattai ba seavdnjat, olle márkanis eret, dat lea juo seavdnjat, nu ahte dan dat gal doali gal gávdná ja ruoktot gal maid gávdná.